Xka te bi go thoꞌö ya. Mar hugu Erika López Patricio, nuga da mengugo nꞌar hnini jawa nge Nijö Nze̱sni. Xi nda nguyaje̱ ya nge xta mpe̱kwa ba nꞌa ma nge hindi ꞌme̱ ma hoga mꞌu̱igaꞌbe ne ma hña di ñagaꞌbe. Jaro nge hoga nge di ma da hnini, jaro nge di ma hñaꞌi ña, ne di ma da hoga mꞌu̱i, porque nöꞌö ꞌbe̱fi di o̱ra nꞌa, getꞌa jaro nge ga pa̱mba nge nöꞌö ꞌbe̱fi di o̱raꞌbe, o di o̱raꞌö, getꞌa ge ya ꞌbe̱fi te ngu ya zi o̱r ya zi anxe̱, nge imposte pa nge di hoka nꞌa te da ꞌñumfeni ya ñogijöꞌi, di hoka nꞌa getꞌa te da ꞌñumfeni, di hoka nꞌa te da mꞌu̱i, ge zi ꞌbe̱fi di o̱raꞌö ya, porque nge a través nge hña, ge ya mꞌa̱i nge na fa̱xaꞌbe ya jöꞌi, ge ya mꞌa̱i nge di utwaꞌbe ya jöꞌi te da fa̱di ya ñogihnini. Nöꞌö ma hñagaꞌbe ge mꞌa̱i nge na utwaꞌbe ma minkꞌegaꞌbe, manꞌar hoꞌyo nge ya zi ru̱wasi, ya zi da̱mhote, ya da̱tsꞌu̱ntꞌu̱, na utwaꞌbe te ma mfadigaꞌbe, te ma ꞌñumfenigaꞌbe, te ma mꞌa̱i jaro nge di mꞌu̱i. Nöꞌö te mꞌa̱i nꞌa fa̱xa ma hninigo, nge di fa̱xa ma minkꞌegaꞌbe, di fa̱xa ma miñugaꞌbe, da di po̱mba ga ñapꞌu̱ ma nge ngi pa̱di di ñapꞌu̱, ne di fa̱xa ya ze̱mi, di fa̱xa ya ꞌmara ya ntxumpo, nge di xi ka̱ nge ñuꞌö te ne da ma, te ne da xi ma minkꞌegaꞌbe. Getꞌa di otꞌa sukuba nge nöꞌö te ma hñagaꞌbe xi nda ngu te di otꞌa. Getꞌa di fa̱xa ma ze̱migaꞌbe ꞌba, di fa̱xa ma tsꞌu̱rabigaꞌbe nge da di hyu̱ngaꞌbe ma nge ꞌbe̱ ne da ma da a̱pꞌu̱ ha ya nuya, ha da ngu ya döstabi. Gobierno de México.